หนีไปโลดว่ะ ลูกเขยเว้าแนวใดอะนะ อ๋อ คันข่อยเมือนี่ข่อยบ่ย้านแล้ว ว่าเว้าหยังก็ โอ๊ย บ่ย้านก็มาทั้งหมดแล้วว่ะ มาเบิ่งว่ามาอยู่ 2 อาทิตย์ เว้าว่าบ่ย้านแม่เฒ่าว่า ไผเคยมีแบบนี้วะ อุ้ย คุยคืนอยู่จ้ะ จะได้เต่า ไฮ่นาหลายบ่ ไฮ่นาเขากุ้มลูกกุ้มเมียอยู่บ่วะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ไฮ่นาสามเทื่อสี่เทื่อยังบ่ผ่าน คือสิบ่มีแหละ ตามเบิ่งนี่ มีอยู่บ่ไฮ่นาวะ คันมีไฮ่นาเนี่ยหุบเมือโลดลูกเมียวะ คันกล้ากุ้มกล้าหุ้มได้วะ คันเจ้ามาอยู่ยัง 2 อาทิตย์ เกี่ยวข้าวสำนี้เจ้ายังว่า ในข่าวบ่ยังของเพิ่นแน่ แน่ เพิ่นว่า เจ้ายังบอกสิได้วะ เสร็จบาดนี่พี่น้อง บ่ชนดอกวะ จากข่าวดี เพราะว่าเจ้าบ่อยากอยู่นำข่อยนะวะ แล้วเจ้าสิไปปลูกอยู่นากับข่อย ข่อยบ่ให้ปลูกวะ เจ้าอยากไปใสก็ไปโลด ไปเจ้า ไปผัวบ่ล่ะ ถามมันคือนี่บ่ไป จากข่าวดีมาเป็นข่าวร้ายบาดนี้ นี่บ่จะพอไป ดูนะ คันเว้าตรงนี้นะ กูบ่ได้ม่วนนะ เมียนอนตื่นสวยแล้ววะ เมียนอนตื่นสวย แต่นอนตื่นสวยนิดนึงก็บ่ได้นะ แม่เฒ่ามักจ่มมักเจ็ม แพ้กันบ่ได้มักจ่มเนาะ ลุกมาได้ยังนอนต่อ แม่ก็ว่าสิได้ บ่ย้าน เราบ่ย้านก็มาลงมาแล้ว ว่าซ้ำ มาซ้ำมา 2 อาทิตย์ก็ว่าบ่ย้านแม่เฒ่าแล้ว ข่อยบ่ได้เคยเห็นผู้ใดว่าจะเกลือแบบนี้ว่ะ ข่อยบ่ม่วนน้ำจิตน้ำใจ ข่อยบ่คนประสาทว่ะ บ้านนี่ข่อยยังไห้ มันก็เม็ดบ้านนี่ว่ะ ไห้เหลือใจบ่ ไห้หยังอะนะ ไห้เครียด เครียดให้ลูกเขย เครียด ให้ลูก เครียดกับลูกของพังควมเลยกัน ลูกเขยก็ย้อว่ามันแย่ว่าสิ ก่อนนะว่าซ้ำมันมานี่พากันบอกกันหมอแอมไปว่ะ อันเฮานั่น ผู้ใหญ่เพิ่นน่ะบ่ได้สงสารเฮาดอกว่ะ บ่สงสารก็ย่าดอกแม่เอ้ย เฮาน่ะหาได้พอได้อยู่ ซ้ำมันนี่ล่ะ ผู้มาแต่ตายเฮาหาได้อยู่ หาอยู่ว่า ถ้ามึงมักผัวก็ไปนำผัวมึงว่ะ คันสิไปพบกับหน้ากับหน้ากับหน้าแม่ บ่ให้บาดนี้ บ่ให้ เฮือนกับแม่บ่ได้มากว่ะ คันแม่เป็นว่ะ คันลูกเป็นเว้าบ่ม่วนแล้วนี่น่ะว่ะ คันมาเนี่ยมันมาอยู่ได้ปีหนึ่งมันสิเตะกูหนีโลดว่ะ ว่าสิได้นี่ว่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบนี้ต้องกินยาแก้ปวดหัวก่อนตุสิตก็ได้ โอ้ย เอา เดี๋ยวจั่งอธิบายไปทีละเรื่องซะพี่น้องเอ้ยเนาะ หนักใจพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเบิดก็กราบทักทายสบายดี และก็สวัสดีเอฟซีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็อยู่ทางต่างประเทศเนาะ พ้อกันกับตุสิตปันสุขพี่น้องเอ้ย ยาม แลงๆ บ่แลงเลยเนาะ ค่ำเด้อ 8 โมงพี่น้องเอ้ย อาจสิได้เบิ่งคลิปนี้ก็มื้ออื่นเช้าพู้นแหละเนาะ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ผิดล็อกมื้อนี้ ผิดแผน ก็ว่าสิไปแจ้งข่าวดีเพิ่น ว่าสิไปแจ้งข่าวดีเพิ่นเรื่องเฮือน แล้วก็สิไปขอให้แม่เพิ่นแบ่งดินให้ ผิดแผน จากข่าวดีโลด มาเป็นข่าวร้ายผิดกัน บ่คิดว่าแม่น้องมะนาวสิเว้าแบบนั้นเนาะ แต่เดี๋ยวอธิบายไปทีละประเด็น แต่ว่าบัดท้ายคลิปไปเพิ่นก็อ่อนลงเนาะ จากที่ตุสิตอธิบายหลายๆอย่างหลายๆแนวให้ฟัง ก็เลยอันเปลี่ยนใจว่า แล้วแต่มะนาว ว่ามะนาวอยากแบ่งก็แบ่งเอา ตุสิตอธิบายคักๆ แล้วบัดสิแบ่งให้ปลูกเฮือนปลูกซาน ว่าถามมะนาว ว่าแล้วแต่มะนาวอยากอยู่ไสบัดนี้ เพราะว่าทีแรกก็แข็งตึงตึงนะ เครียดนั่นแหละเนาะ เหลือใจเนาะ ในมุมของเพิ่น อ้าว พี่น้องเอ้ย ตุสิตจะมาอธิบายแล้วก็ เว้าสู่พี่สู่น้องฟังในเรื่องราวที่มันเกิด พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาประเด็นใดก่อน บาดนี้พี่น้อง เอาประเด็นที่แม่น้องมะนาวฮ้ายตอนนี้นี่เนาะ ฮ้ายหรือว่าเข้าใจในตอนนี้ ในมุมของลาว ลาวก็ว่าลาวคิดในมุมของลาวเนาะ อันนี้เอาในมุมของแม่น้องมะนาวก่อน แต่แม่น้องมะนาวนี่ ไปเบิ่งคลิป เบิ่งคลิปที่ตุสิตนั่นลมกับไอ้เกตมณีหันพี่น้อง ที่มื้อที่ว่ามะนาวถืกตี แล้วก็มะนาวบ่ได้นอนเฮือนหันเนาะ และ แม่ลาวนี่ก็ติดตามพี่น้อง ติดตามคลิปตุสิตเนาะ แล้วก็เบิ่งทุกคลิปว่าซั่นแหละ เอฟซีเพิ่นก็ได้ เอฟซีตัวยงเพิ่นก็ได้เนาะ แต่ว่าส่วนหลายนี่ลาวสิคุยแต่กับลูกสาวลาวพี่น้อง ส่วนหลายลาวสิเว้าแต่กับนางแอมเนาะ เว้าแต่กับน้องแอม ส่วนใหญ่ลาวอาจสิเว้าแต่กับผู้นั้น อาจสิเชื่อกับหนักแน่นกับผู้นั้นเนาะ และตุสิตสิขอว่าเป็นคนกลางเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขออธิบายไปทีละเรื่องราวซะเนาะ บ่แม่นว่าเจ็บหัวดีเด้พี่น้อง กินยาแก้ปวดไปสอง 2 เม็ด หลังจากมาแต่นาน้องมะนาวนะ เจ็บ เห็นแม่น้องมะนาวว่าแบบนั้น เจ็บหัวขึ้นเลย บ่ได้ว่าหยอกนะ มันเจ็บอีหลี มาก็ได้กินยาใส่ ทั้งที่ตั้งใจ อยากให้มันแฮปปี้นะ อยากให้มัน หนังซีรีส์เรื่องนี้จบลงด้วยความฮักความสุข แต่มันบ่แม่นแบบนั้น หนังเรื่องนี้เนาะ มันมาฮอดตอนที่แม่นางเอก อยากจะไล่พระเอกกับนางเอกนี่ออกจากเฮือนเลยบาดนี้ มันมาฮอดตอนนี้แล้วพี่น้องเอ้ย แปลว่าตอนที่ ว่าง่ายๆว่า แม่นางเอกนี่ อาจสิเข้าใจลูกเขยผิด หรือว่าอาจสิน้อยใจ และอยากให้ลูกนี่เอาอกเอาใจเนาะ อันนี้ในมุมของแม่น้องมะนาวเด้อ อันนี้ตุสิทธิ์ และก็บ่ได้ให้แม่น้องมะนาวบ่ได้เครียด แต่ตุสิทธิ์สิมาอธิบาย หลังจากที่ว่าได้เว้าได้ลมกับแม่น้องมะนาวนี่ ตุสิทธิ์คิดว่าแม่น้องมะนาวนี่ลาวเข้าใจแบบนี้ ประเด็นที่ลาวเบิ่งคลิปนั้นเนาะ ตุสิทธิ์ก็ได้ยินคักแน่ มีในคลิปที่ลมกับอ้ายเกตมณีอะเนาะพี่น้อง ลาวเว้าว่า ส่ำแม่เฒ่าสิฮ้าย สิด่า สิจ่มนั่น บ่มีทาง ลาวว่า ลาวบ่ย้านแน่นอน ลาวว่านะ บ่คิดย้านเรื่องนี้นะ บ่คิดย้านเรื่องนี้ บ่ย้านเลยแม่เฒ่านี่ เพราะว่า ไปเบิ่งในคลิปเด้อพี่น้อง ฮู้ความหมายเด้อ เพราะว่าลาวเว้าว่าเรื่องเวียกเรื่องงานเรื่องหยังก็ตาม จะบ่ให้แม่เฒ่าจ่มให้แน่นอน บ่คิดย้านเรื่องนี้ บ่มีแน่นอน ลาวว่าบ่คิดย้าน ย้อนว่าความหมายลาวเว้านะ อันนี้ในความคิดตุสิทธิ์เด้อ แม่ลาวก็อาจสิเข้าใจผิด แต่ตุสิทธิ์คิดว่าอ้ายเกตมณีลาวแปลความหมายแบบนี้ เรื่องเวียกเรื่องงานน่ะ ลาวจะบ่ให้จ่มนำดอก ว่าสิขี้คร้าน ว่าสิมักง่ายหั้นนะ ว่าสิบ่เฮ็ดบ่สร้าง ความหมายอ้ายเกตมณีเว้าแบบนี้ ว่าบ่ย้าน ส่ำแม่เฒ่า คันสิจ่มเรื่องแบบนี้น่ะ ลาวบ่ย้าน เพราะว่าคนคือลาวน่ะ ลาวบ่ให้จ่มแน่นอนเรื่องแบบนี้ นี่ ในความหมายตัวนี้พี่น้อง และแม่มะนาวลาวอาจสิฟังบ่คัก หรือว่าลาวอาจสิเข้าใจว่า ตีความหมายไปในทางที่แบบว่า ว่าลูกเขยนี่บ่นับถือแม่เฒ่า บ่ย้านแม่เฒ่า บ่นับหน้าถือตา แล้วก็บ่ย้าน บ่เกรง บ่กลัว ในอย่างทำนองนั้นแหละ เข้าใจไปแบบนั้น ก็เลยเครียดให้เนาะ เครียดให้ลูกเขย โมโหโทโสเนาะ คิดว่าเครียดให้ว่าลูกเขยบ่เจียมบ่หยำหั้นแหละ ก็เลยว่า โธ่ คือสิมาเก่งแท้ มา 2 อาทิตย์หนึ่ง คือสิมาเก่งใส่กูแท้ ซี้นะเนาะ ซี้แหละ ลาวบ่มีคน บางเรื่องลาวก็ต้องมีคนบอกหรือว่าคนอธิบายให้ฟังได้พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ตุสิทธิ์อธิบายความหมายไปนี่ เพิ่นจั่งโยบลงเด้ เพิ่นจั่งโยบ จั่งอ่อนลง ตุสิทธิ์อธิบายเพิ่นว่า เออ คันความหมายแบบนั้นแท้ก็สิบ่เครียดแหละ เพิ่นว่าเนาะ สิบ่เครียดแหละ แต่ก็เลยฮ้าย ก็เลยบ่ต้องมาเฮือนข้อยอีก แล้วก็มะนาวนี่คันมักฮักผัวก็ไปอยู่นำผัวโลด คันกุ้มกับหุ่มกัน เฮือนก็บ่ต้องมาใกล้มาเหยียบ ดินนาก็สิบ่แบ่งให้เฮ็ดเฮือนหั้นนะ ย้อนความเข้าใจผิด แต่ว่าตุสิทธิ์อธิบายให้ฟังแล้ว ให้แม่ลาวฟังแล้วลาวก็โยบลงเนาะ ในส่วนตรงนี้ คันลูกเขยเว้าแบบนั้นแท้ก็ ลาวก็ อ่อนลงแล้วว่าหั้นนะ และบัดนี้นี่ อีกประเด็นหนึ่งบัดนี้ ประเด็นที่ คิดแล้วว่าลาวไห้จนไห้ คิดน้อยใจเสียใจว่า มะนาวนี่บ่ฟังความ มะนาวบ่ฟังความ แล้วก็มะนาวนี่ บ่แพง ย่านคิดแบบซี่บ่เนาะ หรือว่ามะนาวนี่ คือเว้าเว็ดนี้แล้วว่า ตักน้ำให้แหน่ คันอยากกินก็ไปตักเอง อยากสิอิหยังสิแตกก็ไปตักเอง อิหยังทำนองนั้น ก็เลยน้อยใจบ่ลูกบ่ ย่านว่าลูกบ่แพงหรือว่าแม่นหยังนะ มันก็เลยกระทบกระทั่งกันแหละ คือเว้าหั่นแหละเนาะ มะนาวกับแม่นะ แต่บ่แยกจากกันดอก เพิ่นฮักเพิ่นแพงกัน เพียงแต่ว่าเวลาอยู่นำกันแหละ มักกระทบกระทั่งกัน ย้อนว่า คิดว่ามันมีเหตุผลตัวนี้พี่น้อง ก็ย้อนว่าบางทีอะ ที่ผ่านมาก็บ่ฮู้ว่าแม่นี่เลี้ยงลูกมาจั่งใด บางทีอาจสิ คือลาวเว้าหั่นแหละ ลาวเว้าเองเนาะว่า มะนาวนี่เฮ็ดหยังน้อยหนึ่งลาวก็ผิดหูผิดตาลาว แล้วก็ตีตลอด บางทีก็ มะนาวก็อาจจะเก็บมุมตัวนั้น เก็บความกดดันตัวนั้น อยู่ในโลกมืดตัวนั้นมาเหิง มันก็เลยควบคุมบ่อยู่ มันก็เลย ก็เป็นการความรุนแรงที่แม่เฮ็ดให้ลาวเห็นที่ผ่านมา มันก็เลยอยู่ในใจลาว มันก็สอนลาว มาตลอด มันก็เลยระเบิดตัวมุมนั้นออกมานะ คิดว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มันอาจสิสะสมมาหลายอย่างสำหรับน้องมะนาว บางเทื่อลาวเว้าไปโดยที่บ่คิดว่าเป็นแม่ เพราะว่าลาวก็หลักๆ ก็ลาวเป็นพยาธิ ลาวเป็นโรคเกี่ยวกับระบบประสาทเด้ ได้ใบยืนยันจากหมอคักแน่ แต่ว่าแม่บัด ในมุมของแม่บัด ลาวบัดบ่ได้คิดกว้างแบบนั้นพี่น้อง ลาวก็คิดว่าแต่ ลาวคิดว่ามะนาวนี่บ่แพง แล้วก็บ่ฟังความเนาะ ลาวบัดนี้คิดในเรื่อง ถ้าคนอื่นคิด ก็คือในความคิดตู้สิทธิ์นี่ หรือว่าหลายๆ คนก็สิคิดว่า ถ้าเข้าใจว่ามะนาวเป็นโรคพยาธิอยู่เนาะ เป็นเกี่ยวกับระบบสมองอยู่ เฮาก็อาจจะบ่ถือสา เพราะว่าคือปัจจุบันนี้ก็ มะนาวลาวก็ยังได้พึ่งยาอยู่เด้ ยังขาดยาบ่ได้เด้พี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าจิตใจมะนาวบางเทื่อมันเป็นจั่งใดเนาะ บางเทื่อก็บ่ฮู้ว่ามัน ลาวยังบ่ได้เซาเด้พี่น้อง ก็หวังว่าแม่ก็สิ แม่ลาวสิ ลองเก็บมาคิดตัวนี้เบิ่งเนาะ ว่าก็บ่ได้ว่าไผผิดไผถูกดอกพี่น้อง ก็อยากให้คิด อยากให้ลองคิดว่ามะนาวน่ะ ลาวบ่แม่นคนปกติคือคนเฮาเนาะ คือสมองลาวหั้นนะ ก็อยากให้น้องนุ่งลาวแหละเข้าใจเนาะ โดยเฉพาะผู้อยู่ไทย ผู้ชื่อแอม ฟังเว้านี่ เวลาหั้นนี่แหละ ลาวสิ ผู้ชื่อแอมนี่แหละ สิอัน เว้าอันนั้นแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ หนักแน่นหั้นแหละ ว่าซั่นซะ แม่ลาวก็สิฟังแหน่ หากแต่ว่าผู้ชื่อแอมนี่มานี่บ่ได้อยู่เฮือนใดพี่น้องเอ้ย ลาวไปอยู่เฮือนย่าลาวพุ้น หรือว่าลาวก็ไปอยู่เฮือนผู้บ่าวลาว เนาะ อันนี้แม่ลาวเว้าเองเนาะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนาะ อีกประเด็นหนึ่ง ไปทีละประเด็นพี่น้อง ประเด็นหนึ่งอาจสิน้อยใจ น้อยใจที่ ก็มันคือเรื่องจริงเนาะ ที่ว่า ลาวก็เว้าว่า กับนางแอมว่า อัน ผู้หลักผู้ใหญ่นี่บ่ได้อีตนสงสารเนาะ หลักๆ ก็อีตนน้องมะนาว ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็อยากให้เข้าใจ พี่น้องเอ้ยเนาะ อยากให้แม่น้องมะนาวกับน้องลาว เทิงนางแอม เทิงเฒ่าเต๋อนั่นแหละพี่น้อง เทิงแม่ลาว ก็มันเป็นเรื่องจริงแหละ ก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่อัน บ่อีตน บ่แพง แม่กับน้อง เพิ่นก็อีตนคือกันนั่นแหละ แต่ว่าหลักๆ น่ะ เพิ่นอีตนน้องมะนาวน่ะที่สุดเนาะ ว่าสิซะ เพราะว่าเงินคำทุกสิ่งทุกอย่างในอยู่ในกินน่ะ แม่นจุดประสงค์ก็เพิ่นอีตนมะนาวหั้นแหละเนาะ หลายกว่าหมู่ อันเรื่องแม่เรื่องน้องเพิ่นก็อีตนอยู่ ก็เพิ่นก็สิบ่อีตนส่ำมะนาวหั้นนะ หลักๆ ก็ได้ย้อนมะนาว ว่าสิซะ ก็อยากให้แม่ให้น้องเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้การรับการช่วยเหลือนั่น นั่นคือมาจากความสงสาร ที่ผู้ใหญ่สงสารมะนาว แล้วก็เลยอยากเว้าตรงๆ แบบว่า ให้แม่กับน้องนี่บ่อยากให้ฮ้ายมะนาวปานใด ก็อยากเว้าแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากเว้าแบบนี้ แต่แม่กับน้องกับผู้ชื่อแอมนี่ก็อาจสิน้อยใจ ว่าผู้หลักผู้ใหญ่บ่แพง ก็เลยตู้สิทธิ์ก็เลยจักสิอธิบายแบบใดให้ฟังเนาะ แต่ก็เว้าแล้วแหละ มื้อเว้นนี่ก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เพิ่นน้อยใจ แล้วก็ทีแรกว่า คันว่าผู้หลักผู้ใหญ่บ่ได้อีตนสงสาร ก็เลยว่าบ่อยากยกที่ดินให้ มะนาวสิไปอยู่ไสก็ไปว่า ไปอยู่กับผัวก็ไปโลด แค่นั้นเลี้ยงกันกุ๊บ แต่มะนาวก็ว่าบ่ไป เด้ บ่ไป ว่าสิอยู่นี่แหละ ว่าอยู่นำแม่ แต่ผัวก็เลยยืนยันว่า คันเมียบ่ไปก็ผัวก็บ่ไป ซี้นะพี่น้อง ความหมายก็แม่ก็น้อยใจหั้นแหละ แม่มะนาวหั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ประเด็นตัวนี้บาดนี้พี่น้อง และมาอีกประเด็น มันมีจักประเด็นวะพี่น้อง ที่ฟังมื้อเว้นนี่ และประเด็นเรื่องเฮือนบาดนี้ ประเด็นเรื่องเฮือน ประเด็นเรื่องเฮ็ดเฮือนนี่ อันนี้ตู้สิทธิ์น่ะ ได้ลมกับผู้ใหญ่ที่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะ แต่ว่าเงินนี่เพิ่นมีแล้ว เพิ่นมีเตรียมเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ ถ้าแต่ว่าผูกคอต่อแขนแล้วนะ ว่าซั่นซะ เพิ่นได้ไตร่ตรองแล้วก็คิดคักแล้ว เพิ่นมีความเห็นมาแบบนี้ อันที่หนึ่ง เฮือนปัจจุบันที่มะนาวอยู่นะ อันเฮือนใหม่ที่ว่าเซนะ หนึ่งเป็นเฮือนมูล เฮือนมูลคือหยังพี่น้อง ทุกคนเข้าใจบ่คำว่าเฮือนมูล เฮือนเก่า เฮือนแก่ เฮือนมูลเฮือนมังเนาะ นั่นก็คือความหมายว่า ถ้าคือตู้สิทธิ์มีลูกสองคน ยกตัวอย่าง ตู้สิทธิ์มีเฮือนที่หามาได้กับเมีย หรือว่าแม่เป็นคนให้หลังหนึ่ง และเฮือนมูลนี่ ลูกสองคนน่ะ มีสิทธิ์ส่ำกันพี่น้อง มีสิทธิ์คือกันเนาะ ว่าสิซะ และบัดนี้อันเฮือนมูลปัจจุบันที่มะนาวอยู่น่ะ เฒ่าเต๋อ นางแอม น้องมะนาว ถือว่ามีสิทธิ์ส่ำกันเบิด เนาะ มีสิทธิ์ส่ำกันเบิด และเฮือนน่ะมันเซอยู่ แต่ว่ามันก็ยังพออยู่ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะ และว่า แต่ว่าเนื้อที่มันนี่ก็คับแคบ ผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาว่าแบบนั้น แต่ในเมื่อเนื้อที่มันคับแคบแน่ มันหลายปัจจัยแน่เนาะ ก็เลยว่า อยากให้มะนาวนี่เฮ็ดเฮือนอยู่นะ และอยู่กับผัว ถือว่าออกเฮือน ในการออกเฮือนนี่ ได้เฮือนแล้วก็บ่แม่นว่าสิห้ามให้แม่หรือน้องมาอยู่นำ บ่ได้ มาอยู่นำได้ เพียงแต่ว่าสิทธิ์ซื่อเป็นของมะนาว มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวเนาะ ย้อนหยังพี่น้อง ย้อนกันหลายอันหลายแนว ย้านมันมีปัญหากันในอนาคต ย้านเป็นคือเคสที่เฮาเห็นน่ะ อยากตีปากกันพู้นแหละ ญาติ หมู่ญาติหมั่งกันเนาะ เพราะว่าตอนแม่อยู่นี่แม่เว้าได้ ตอนแม่ยังอยู่นี่ แม่อาจสิบอก เออ ลูกเต้าอยู่นำกันได้ บ่ผิดบ่เถียงกัน บัดแม่ตายพู้นพี่น้องเนาะ บัดแม่จากไปพู้น มันสิเว้ากันยาก อันนี้ก็มูลเฮือนดินมูลดินมัง แต่ไหนแต่ไร บ่เกี่ยวว่าผู้หลักผู้ใหญ่สิมาเฮ็ดมาสร้างให้ มันบ่เกี่ยวใด แหน่ แล้วเลยเด้ บัดนี้เอาไปเอามาโลด สิได้มั่งอีกได๋ สมมุติเด้อ สมมุติ ไผเข้าใจก็เข้าใจเด้อพี่น้องที่ตู้สิทธิ์เว้า หรือว่าญาติพี่น้องลาวคันฟัง ถ้าอยากซังข้อย ซังโลด ข้อยห้ามความคิดบ่ได้ แต่สิ่งที่ข้อยเว้านี่ มันมีเหตุผล มันคือเรื่องจริง มันอาจเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนคักๆ เพราะว่าข้อยบ่อยากให้เคสที่ข้อยซ่อยมันมีปัญหานำหลังพี่น้องเนาะ และบัดนี้นี่ ถ้าว่าให้มะนาวอยู่ไฮ่อยู่นา มันก็สิกว้างขวาง แล้วก็ให้ลาว เฮ็ดลาวหาอยู่ไฮ่อยู่นา ถ้าว่ามีรถไถก็ไถไฮ่ไถนา ยามแล้งจั่งซี้ก็ปลูกผักขาย เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หั้นเด้ เฮ็ดเกษตร โอ้ สบาย บัดอยู่ในเฮือนนั่น ดินเฮือนน่ะ มันสิเฮ็ดหยังได้หั้นน่ะพี่น้อง มันก็ได้แต่ปลูกเฮือนเนาะ ก็บ่ได้ประมาท ก็แต่ว่าคันสิเลี้ยงไก่ เลี้ยง เป็ด เลี้ยงหมู มันคับแคบ มันเฮ็ดบ่ได้ มันอยู่ในชุมชน มันเป็นไปได้ยากเนาะ คิดว่าตู้สิทธิ์กับผู้ใหญ่ร่วมกันนี่ วางแผนคิดว่ามันเหมาะที่สุดอยู่นาลาวนะ มันก็บ่ได้ไกลจากบ้าน มันติดกันกับบ้านนะเนาะ มันติดกันพี่น้อง และบัดนี้นี้ เฮือนเก่าก็บ่จำเป็นต้องม้าง บ่จำเป็นต้องเฮ็ดหยัง ก็เก็บไว้เป็นเฮือนมูลแบบนั้น แบบเก่า เก็บไว้อยู่หั่น บ่ม้าง บ่หยัง ปะไว้อยู่หั่นเนาะ ส่วนว่าอนาคตบางทีนางแอมลาวได้ผัวมาเด้ซะพี่น้อง ลาวได้ผัวได้ลูกมา เทื่อลาวบ่ได้อยู่เฮือนผัวลาว ลาวก็เอาผัวลาวมาอยู่เฮือนมูลก็ได้ หรือว่าลาวบ่อยากอยู่ก็เฒ่าเต๋อหั้นเด้เนาะ ลาวก็ยังโคโลอยู่ เฒ่าเต๋อ ลาวก็ยังบ่ได้มีหยังได้ ก็น่ะ บางทีก็เป็นของเฒ่าเต๋อ ก็เฒ่าเต๋ออยู่ เนาะ มันก็จั่งบ่เสีย ก็มีเงินมีคำก็แปลงเอา ตั้งให้มันซื่อขึ้นก็อยู่ได้คือเก่าเนาะ เสาเฮือนนางแอมก็มีแล้วเด้ และตู้สิทธิ์จะบอกผู้ใหญ่ อธิบายให้ผู้ใหญ่ฟังว่า เรื่องเสาเฮือนนี่ อาจสิบ่เอาเนาะ บ่เอาเสาน้องแอมดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาพี่น้อง เพราะว่าเสาเฮือนนี่เป็นเสาของน้องแอมเด้อเนาะ ลาวเป็นคนที่หาเงินมาซื้อเนาะ เดี๋ยวจะมีปัญหากันนำหลังอีก เดี๋ยวสิว่าอันเสาเฮือนก็เป็นเสาเฮือนของ ข้อยเป็นคนซื้อมา จะเอาเสาเฮือนข้อยไปเนาะ ก็บ่ติแหละเนาะ ลาวหาเงินมาซื้อ เทื่อลาวก็อยากเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานลาวก็มี เพราะฉะนั้นแล้วก็ ถ้าสิเฮ็ดของมะนาวก็ แม่นผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ซ่อยกันเป็นของมะนาวโดยตรงดีกว่า ตู้สิทธิ์คิดว่าเนาะ แต่ส่วนเฮือนมูลก็ไว้ให้อยู่เฮือนมูล ไว้ให้อยู่ต่างหากเนาะ ถือว่าละเอียดสุดได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้สิทธิ์อธิบาย และ สุดท้ายแม่ลาวก็ใจอ่อนลง โยบลงเนาะ ย้อนตู้สิทธิ์อธิบายคักแน่นี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างแหละเนาะ ว่าก็เว้าสุดแล้ว ตู้สิทธิ์ก็เลย จักสิว่าจั่งใดเนาะ ตู้สิทธิ์ก็คือสิคิดว่า กับแม่น้องมะนาวลาวคือสิฮักเบิดอยู่ดอกเนาะ ลูกแต่ละคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือสิฮักส่ำกันอยู่ดอก คิดว่า แต่คือปัจจุบันนี้นี่ก็ ตู้สิทธิ์ก็ยังยืนยันคำเดิมคำเก่าว่า ได้ใช้ได้จ่าย ได้กินซี้นกินปลา กินแนวแซ่บ ก็ล้วนแล้วแต่บุญที่มะนาว ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ะ ทุกคนเลยเนาะ ถือว่า ตู้สิทธิ์ก็จะพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเรื่องนี้เนาะ หนังซีรีส์เรื่องนี้ ตู้สิทธิ์ก็ย้านแนวอีกอย่างหนึ่ง ย้านว่าแม่เฒ่าเป็นแบบนี้แหละ บ่แม่นว่าแม่ลาวบ่ดีเด้อพี่น้อง ย้านแม่เฒ่าแบบ ทีแรกย้านมีแต่ผิดแต่เถียงกันแหละ ย้านลูกเขยสิอยู่บ่ดนทนบ่ได้แหละ ย้านไปเลยแหละ มะนาวหั้นแหละเนาะ สิเป็นทุกข์ สิคิดฮอดผัว สิเป็นบ้าเป็นงัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กำโลกกำเริบแล้ว โอ้ย บาดนี้ ย้านบ่ฟื้นคืนมาคือเก่าแล้ว จักสิว่าจั่งใดเนาะ แล้วก็ตอนนี้นี่ แม่ของตู้สิทธิ์นี่ ลาวอยากให้หย่าไปถ่ายเลยได้พี่น้อง ลาวอยากให้หยุดก่อน เพราะว่าลาวย้านว่าเป็นย้อนตู้สิทธิ์ว่า แต่ถ้าทุกคนเบิ่งคลิป สิเข้าใจว่ามันบ่แม่นย้อนข้อย ย้อนครอบครัวลาวเอง ย้อนซุมลาวเอง และตู้สิทธิ์ก็เป็นคนบ่อยากตั๋ว มีหยังก็เว้าตรงๆ เนาะ ตู้สิทธิ์ก็อธิบายให้แม่ตู้สิทธิ์ฟังแล้ว แต่แม่พัดเป็นห่วง ย้านเขาซัง ย้านญาติพี่น้องเขา ย้านเขาซัง ย้านสิคิดว่า โตข้อยนี่เป็นคนไปวุ่นวายกับครอบครัวเขา แต่ถ้าว่าเขาคิดแบบนั้นแท้ ถ้าเขาบอกปุ๊บ ตู้สิทธิ์จะหยุดเลยนะ จะยุติ จะถอย จะหยุด อยู่ตรงหั้นเลย บ่ใกล้เลยก็ได้เนาะ และทุกคนคิดว่าอยากให้ตู้สิทธิ์หยุดบ่ ซอยน้องมะนาว หรือว่าให้ไปต่อ หรือว่าให้อธิบายให้แม่น้องมะนาวเข้าใจ หรือว่าอยากให้ตู้สิทธิ์หยุด เพราะว่าย้านเขาซังเนาะ ตู้สิทธิ์อยากถาม FC ขอความคิดเห็นแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ และถ้าหากว่าตู้สิทธิ์เว้าผิดพลาดไป วาจาอันใดเว้าผิดพลาดออกไป ตู้สิทธิ์ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ ตู้สิทธิ์ก็คิดว่าเฮ็ดที่สุดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดที่สุดแหละ ขนาดว่าบ่แม่นญาติพี่น้องตัวเองเด้ เว้าแล้วก็อธิบายให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เพิ่นฮักเพิ่นแพง ให้เพิ่นอีตนมะนาว แต่ตู้สิทธิ์นี่เข้าใจน้องมะนาวเด้อพี่น้อง เข้าใจที่สุด แล้วก็อีตนมะนาวนะ ทุกคนคือสิฮู้เนาะว่า เรื่องหยังแบบใด ก็หวังว่าผัวลาวสิอดทนเนาะ ผ่านไปให้ได้ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่ตู้สิทธิ์เว้าบ่เบิดเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็จบคลิป ประเด็นที่แม่เฒ่าฮ้ายลูกเขย กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ ผัวน้องมะนาวแหละเว้าว่า เคยเห็นอันแม่เฒ่านี่ฮ้ายมะนาวนอนตื่นสวย แต่ผัวก็บ่อยากให้แม่เฒ่านี่ฮ้ายหลาย เพราะว่ามะนาวนี่ลาวก็เป็นโรคระบบประสาท ลาวบ่ปกติคือคนเฮา ลาวกินยาอยู่ เทื่อลาวก็อยากนอนหลาย แม่ตู้สิทธิ์ก็เว้าแบบนั้นได้ พวกกินยาแบบนี้นะ มันอยากนอนเด้พี่น้อง บางทีเขาก็อยากลุกนั่นแหละ แต่ว่ายามันคุม แต่แม่เฒ่าก็เลยเครียดก็เลยฮ้ายอีก ฮ้ายเรื่องนี้ ฮ้ายว่าลูกเขยนี่ แทนที่สิฟังความแม่เฒ่า พัดแฮ่งไปให้ท้ายลูกสาว แฮ่งไปให้ท้ายเมีย พัดแฮ่งไปเว้าว่าแม่เฒ่านี่ อันฮ้ายจ่มหลายซี้นะ ความคิด แต่ก็ในมุมมองของแม่พัด แม่มะนาวนี่ลาวพัดว่าอยากสอนให้ลูกนี่ดุหมั่น ตื่นเดิกลุกเช้า มันคนละมุมมอง มันคนละมุมมอง มันแยกกันออกแบบนี้ มันก็เลยบ่เข้าใจกัน เออ พี่น้องเอ้ย รู้สึกปวดหัวเจ็บหัวแล้วบาดนี้พี่น้อง อยากนอนแน่เนาะ คลิปนี้ก็สิขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ขอให้ทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรงเลยพี่น้องเอ้ย บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ พี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้อง